వాయిస్ పెడితే వీళ్ళే పెట్టండి, వాయిస్ పెడితే మొత్తం. मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चैनल। नेंडु इगे मम्मट ऊटनूर केबी कॉम्प्लेक्सना मंतम। मावोर सारु पत्तिपाक मोहन सार इगे वातेरु, न्यू दिल्लीतल वातेरु, बारी इतेके मावा गोंडी भाषातुनु, इतेके तेलुगु आई, हिंदी आई, दूसरो भाषाना बुक्स मत्तंगुनु गोंडीते अनुवादम कीसेर मंतेर, चुडुर कांडिरकुनु अर्थम आयना इंजरे, भाषा अभिवृद्धि आयना इंजरे, नेंडु इगे वासी निन्ने ओपन कीतेर, मूंद रोजकु इदु कार्यक्रम जरगसेर मंता। तना सारांशम मीरु। నమస్కారం. నమస్కారం. నేషనల్ బుక్ ట్రస్ట్ ఇండియా, మహిళా శిశు సంక్షేమ శాఖ, తెలంగాణ ప్రభుత్వం, ఐటీడీఏ ఉట్నూరు కలిపి నిర్వహిస్తున్న కార్యశాల ఇది. పిల్లలకు తమ మాతృభాషలో సాహిత్యాన్ని అందించాలన్న ఉద్దేశంతో, అదేవిధంగా నూతన విద్యా విధానంలో పేర్కొన్నట్టు రెండు భాషల్లో పిల్లలకి సాహిత్యాన్ని అందించాలన్న సంకల్పంతో ఉట్నూరులో ఈ మూడు రోజుల అనువాద కార్యశాల ఏర్పాటు చేయడం జరిగింది. ఇందులో గోండి, తెలుగు పుస్తకాల అనువాదం జరుగుతుంది. అంటే తెలుగు భాషలో ఉన్న పుస్తకాలను గోండి పిల్లలు తమ మాతృభాషలో చదువుకునేందుకు అందించే విధంగా 16 పుస్తకాల అనువాదం జరుగుతుంది. దీంతో పాటు ఇదే కార్యశాలలో ఇంగ్లీష్, హిందీలోంచి కూడా ఒక 20 తెలుగు పుస్తకాలను అనువాదం చేస్తున్నాం. అంటే ఈ అనువాదం వల్ల ఒక ప్రాంతంలోని లేదా ఒక భాషలోని సాహిత్యాలు మరో భాష పిల్లలకి తెలియడమే కాకుండా ఆయా భాషా సాహిత్యాల్లోని సంస్కృతి ఇవన్నీ కూడా అవగాహన అయ్యే అవకాశం ఉంటుంది. కాబట్టి అట్లా ఇవాళ గోండు పిల్లలు ఇతర భాషల సంస్కృతిని తెలుసుకుంటే రేపు ఇతర భాషా సాహిత్యాల పిల్లలు గోండు పిల్లల సంస్కృతిని కూడా ఈ భాషా సాహిత్యాల తెలుసుకుంటారు. ఈ ఆదాన ప్రదానం కోసమే ఈ కార్యశాల జరుగుతుంది. అందుకు ఉట్నూరు కేంద్రంగా కావడం సంతోషంగా ఉంది. నమస్కారం. వాయిస్ పెడితే వీళ్ళే పెట్టండి, వాయిస్ పెడితే మొత్తం అన్ని కదా? ఇది. नेशनल बुक ट्रस्ट वारी आध्वर्यमने रणित मूंद दिहन वर्कशॉप इगे उटनूरु केबी कॉम्प्लेक्स नगा ताकसेर मंता। हिंदी नगटल तेलुगुते, तेलुगु नगटल गोंडीते ट्रांसलेट कीवल वर्कशॉप ताकसेर मंता। मोटिके 16, 16 बुक्सकुनु ट्रांसलेट कीसेर मंता। चुडुर चुडुर कांडिना कथांग मंता। प्री प्राइमरी स्कूल मंदी सिल्लेते अंगनवाड़ी सेंटर नगा मन्नी इव कांडिरु कथा वेहलेन लासी वेल्ले काम सींता पुस्तकानु। गोंडी माक वाता, ममटु माहित मत्ता करिता भाषातुन इगे कीसेर मंतम। ते काही माक पड़ाना गोष्टिन काही पुटसेर संगे। भाषा निलना इतेके मता तेरी प्रयत्न पाहिजे। अस्कने लिटरेचर इनवल पुटंता, लिटरेचर मत्तेकने भाषा मंदंता, सिल्लेते दांता इनवल उंदी कारण। नेशनल बुक ट्रस्ट बारी पत्तिपाक मोहन ऊर प्रोजेक्ट ऑफिसर तरसो, उंडे हने चाइल्ड वेलफेयर डिपार्टमेंट तेंतेरे मुन्ने इगे काम कीसी सोत्ता कलेक्टर दिव्या देवराजन गारु तरसो कोऑर्डिनेशन आसी, Tribal Welfare Department and Child Welfare Department coordination आसी, इद कार्यक्रम कीसेर मंतम। बहुशः इद ओकवेला प्रिंटिंग आसी वातेके साड़ा नगा सोतेके कांडिरु कथांग, पूना पूना कथांग, मावा कथांग आयो, पूना पूना कथांग गिरा करिलेन लासी, तरसो मोरल वैल्यूज तान स्टडी कीलेन लासी, वाची कीलेन लासी काम सींतांग इनवल उंदी आशा मंता। ई दासी जने गोंडी साहित्यमु मुन्ने वोयलेन लासी, मावोर समदिर के पोर पोर मंत्री समदिर गिरा धन्यवाद वेहसेर मंतम। इद कार्यक्रम लासी इगे हाजर आतम। रामपुर इनवाल नारु, अद नाटे दुकान मंता। दुकानदारतुन इविर कांडिर। तना कीवल काम कांडिरकुन सियाना इंजरे इत्तो। कांडिरकुन केयसी, वरट कोकु, मीकुन कोतान सींतोन। अव कोतान इमेटु रोतु निहिवाल सामान तराना। इत्तो बाबाल। डगुर कांडी कोता एत्तो। हाटुमने सोंजी पीरी एत्तो। रोन तच्ची रोतगा निहतो। रोतगा पीरी निंदमकी। चुडुर कांडी कोता एत्तो। कोता एच्ची सोंच मातोर, बहान कीका ई कोता, बतल कीसना रोन निहका इंजरे गोष्टी सोंच मासी मल्ला ओरु बारी सोंजी उंदी मोमबत्ती एत्तोर, मेनबत्ती। एच्ची रोन तच्ची निरुस्तोर, निरुस्तेके अदु रोन समदी वेड़ची आता। इतेके चुडुर कांडिनु वेल्ले तेलिवी मंता इंजरे बाबाल ओड़के मासी, ओर कांडिन केयसी, अरे कोकु, ई दुकानता बाध्यता नीके सींतोन रा, ई दुकान निमे ताकुसिम, अनि निमे तम निवी रासी, इदेन ताकुसिम इंजरे, बाबो कांडिरकुन नीति वेहतोन। What happened? बतल आता? సంవత్సరంలో కూడా వీళ్ళతో గోండులో మాట్లాడతాం. मन कोमरे बंडम्मा नंदपत्र तेल्ला। ఈ పుస్తకం ఏంటంటే ఇక్కడ ताड़ीस कमल। कल्ली सिकटी मंजी तिरवासेर मंता। आनंदी ताम तिरवा जोप मंजी ताड़ीस कमल कल्ली सेर मंता। जोपनल तेच्चेर किड़कीतल बहरी सूड़ता। आहा, गुलसोकट नीडल आबरता। इदु इक्कोसता अक्कोसा येवना निच्चेर डगुर ताड़ीस कमल। आनंदी तन्वा रेक्तां बोम्मनन बैपसन कीवल, तान पोस कीवल वेरकड़ नीतितरसो वाड़ीते वित्ता। प्रति नेलु आनंदी बोम्मन रेक्ता। पुस्तकतुन बती, रंगतुन बती तोड़ पीसी वाचिले। नेंड तन्वा वाड़ीतगा पुंगकुन संदी ताड़ीस कमल रंगनगा निक्काई उंता। उंदी पुंगर ताड़ीस कमल रंगना, सापा रंगना, दुसरो पुंगर आबर रंगते रंग निकता। उंदी पुंगर आबर रंगते, आकिनुन चिल्लल रंगते। उनुंदी पुंगरतुन संतर रंग। उंडे उंदी पुंगर रगल रंगने। बती पोड़द बस्केट मिक्सचर कीसिते दिसन लासी, बोडल रंगने अगने सुक्किसी वाता। वाड़ी संदी शोभता पुंगकने निंता। पोरो पोड़दु तन्वा चकचक बोडल रंगनकु मिक्सचर मंता। पुंगकुनु पोड़दुतुन तन्वा संदी रंगतुन सीसी ताड़ीस कमल मायरासी सोड़िता। उंदी साहित्यम इनवल बदगिरे उंदी जातिता अस्तित्वम आंदु। बारिंजेरित्तेके बोनगिर बत्ते जो लिखितपूर्वकंगा मंते साहित्यमु, अदु जातिता आस्ति समझे मायना। बारिंजेरित्तेके नेंडु मराट पातका मावुर वेडिलकु पाटा वारिंदिर, वेसुड़ी वेहिंदिर, कथा वेहिंदिर। बती लिही कीसी मच्चिले। लिही कीसी मच्चिले ते मावुर तोला बहने कथा केंतेके अद कथा वरोर वरोरकु वेहनकी पूरा मंदु कथा। मल्ला वरोर बचोर केंच तरा ते हान सोड़िसेर मंदु। ते आतां कथा अनि मावा कांडिरकुनु बेहिंकी मावा भाषा रक्षण कीरायना इनवल उद्देश्यम उंदी। मरि उंदी कथा मंता, अद उंदी कथातुन पजे उंदी चोकोटना विलुवा, ता उंदी गोस्टी मनंता। बारिंजेरित्तेके तेलुगुते बतल इत्तेरु, पेद्दल माट सद्दन्नम मूट इंजेर इत्तेर। ते अद्दे बतल, डगुकना गोस्टी बस्के आतेगिर बंडितेर उंदे काम कीवले। ते अदेन लासी नयाता मावुर वेडिकना गोस्टिंग आनी इनके थोड़सा मा भाषातगिर इनके सपा इंग्लिशु, तेलुगु करिता काड़की, मराठी, इव वासी, मिश्रम आसी मा भाषातां गोस्टी इनके मोमट लिही किले, मो बात उंदे माके पुटवाक आसेर मंता। अदेन लासी ना मोमटु इव आतां गोस्टीनुनगिर इनके लिही कीसेर मंतोम, अनि मोमट बताई लिही कीसी इरवेके वायवाल पीढ़ी अद तेलुगुतुने वड़पलिर मंते। ते हानतेके बस्के आतेगिरे तन्वा भाषा सोड़ितेके तन्वा संस्कृति सोड़ियंता, अनि तना नना बोन इनवल की खरे मायवाक आंता। अस्के मराटु बेगा दांतट इनवल पता सिले। अदेन लासी नेंडु इदु मोमटु बाल साहित्यम इनवल। बाल साहित्यम इत्तेके चुडु चुडु पेकुकुन साड़तेके अलवाट बहान कियना। डगुर बोनगिराई बेहिंकी वासी काम कीम इत्तेके वो खरे माते वो रुचि काम कींतोर। बती चुडुर पेडल तन्वा चदुवतेके मलुसाना इंजेरिते वोन वेसुड़ीतेर वेहला करेरिते अवल बान पाटा वारसी वोन नाड़ी कींता, मास्तर बेहिंकी ता वेसुड़ी वेहची नाड़ी कीसी वोन साड़तक पुजवल अलवाट कींदिर। अत्तरीकते मा कांडेकुनु इद काम सुरु NBT नेशनल बुक ट्रस्ट दिल्लीवालिरु अनि माहगा ये काम कीता बदु देवराजन इंजेरे इनके शिक्षण शाखातगा अधिकारीगा मंतोर, उर आधारने इदु मोमोट इद बाल साहित्यम इत्ते नेहरू बाल साहित्यम इंजेरे ई पुस्तक इनके गोंडिते। ते मोदलु इंग्लिशनगिर पुस्तक मंता, तान गोंडिते कीतेर, अनि हिंदीता मंता, तान बेहिंकी तेलुगुते कीतेर, अनि आहने बेहिंकी इंग्लिशने मता तान तेलुगुते कीतेर। अवेकुन अव बुक्सुन मोमट इनके गोंडिते कीसेर मंतोम। ते टोटल इनके 16 पुस्तक, बाल साहित्यम इनवलु। इनके इद पुस्तक मंता, नीकंटे नेने गोप्पा। इंजेर इत्तेके निहिकटाल ननाई डगुना, ओयने। इदी कीसी ते तेना विलुवा इनवलु, उर कांडिक डगुर चुडुर इनवल। वीर सेलाड़ वीर मंतेर, सेलाड़ वीर मंतेर, बती तादल अनि उंदी बुच्ची, ओना सेलाड़। बतल इंता इंजेर इत्तेके पुस्तकनगा, इविरते बराबरे। बती बतल इंता सेलाड़ की, ओने डगुर इंतेर इंतेर इंता। अदेन लासी उरकुनु इक्वालिटी तरन लासी। सेलाड़गिर अच्चोरे, अनि दादलगिर अच्चोरे इनवल की मोरल वैल्यू मंता। बस्के आतेगिरे इव मोरल वैल्यूस इनके समाजमना वातेके ठीक मनंता। सिलेते बतल आंता की पेकी मत्तेके कांडीकुने चोकोट सूड़ंतेर, मामूल बंटीके दुसरोना रोने ते। अद आय, दुसरोना रोन बस्के दांतेके अस्के नीवा कुटुंबता गौरव बड़े मांता। नीवा संतते, नीवा कंसता गौरव बड़े मांता। नीकु पेकी सिले समझे मन, नी कांडी तरंती, वरोर कांडीन सिले तरंती, कोरेकुन तरंती दबा अंते चड़े। बंदी वेले पेकी मत्तेके मावा संग इनवल, मावा संग सोरियाल दारियाल बड़े मांतेर, तो मावा कुटुंब बी बड़े मांता। ते ईता विलुवाल्क मंता उंदी पुस्तकनगा। अदेन लासिने इद बाल साहित्य चुडुर मनेकेने उरक, बस्के आतेगिर उंदी मरातुन चोकोटना एर पानी की तरते चोकोटना पंडित सादंता, काया सादंता। अत्तरीकते विद्या इनवलु आन मंता काबट्टी चुडुरकुंकु सुशिक्षित पहजे मंता। अंटे सुशिक्षित ते मंची शीलम गल चदुवु वायना इंजेरिते शीलमुन्ना कथलु, शीलमुन्ना, मंची विलुवलुन्ना, मंची नैतिक विलुवलुन्ना कथलु चेप्पवलसिन, वेहवड़ा जरूरत मंता। ते ईता पुस्तकनगा कांडीकु पुटंता। अदेन लासिने, अदेन लासिने इनके, इगे मंता, मलुंदी भक्त साल बे। वेर वरो पेंदर भक्तल आंदु। वेर पेंदर भक्तल आंदु बती, वेर भक्तल हमेशा पेंदा दा कायदे तैयार आंदु। तैयार आते सन तक सोने सोने ओर दुख नेरंदु। दुख नेरते के मलुंडे बहिन की तोड़ सर्वत ने वायवा साधे ते दा के नेर। मलुंडे अट्टे ने मलुंडे ओर दुख नेरंदु। दुख नेरने ओर बतल कीतुर की, अदु पेन वेर काल करतुर गिटरे। हाँ, नन नीवा रथ यात्रा ता वाय वेलतनु, बदी नाक दुख अरसे, दुख नन अरसे मंतन बा इंजेर काल करसी, हाँ, नन वानल वेरी निमे नावा सरी सूड़ा। निम बगा सोनमा नी रथ यात्रा ते बती, नन वानल वेरी निमे सरी सूड़ा, इंजेर ते की इनके गिरे माकु मी मराठी ता कथा मंता की पुंडलिक इनवल कूटल भक्तल। ओर कूटल भक्तल पेंदा भक्तिन लासी बेइनकी ताकसेर पेशतोर, ओर ते आंदुर कूटल, बती पंडरपुर दायना। ते काल पारी दना दना सोंजेर मंते ते उरकुन विहानतोर। नी नीवर भक्तलु पुंडलिकु कूटल भक्तल वासेर मंतोर। ओर वानल वेरी निमे इगेन पंडरपुरे मन इंजेर। ते हान आसी बेइनकी अदु गंगातुन हिंदका कूटल भक्तल येवतोर, गंगातुन हंदका बेइनकी पुंडली वेरु विठल मंतोर। ते बतल कीतेर इंजेने ते वेरु, जो पुंडली ओर मावरु विठल इनवाल आगा उंदी इटके वाटतो सोनेता। ते अद इटके तक पोरो नेट वेरी की निल्सी मंतर वेर कूटल पुंडली भक्तल योमकी हाँ, विठल बेइनकी पंडरपुरला सन्मति। ते इद कथा ता अनुसारम मंता अदेन लासी, कथा थोड़ा सा विलवलकु वाले कथा मनंता। चुडुर मनंता पुस्तकु बती तानगा चोकोटना समाचार मंगने चोकोटना नीति बुद्धिता वेसुड़ी मंता अदेन लासी, बेकुनु, कांडिरकुनु, चुडुक चुडुक साड़नगा, आंगनवाड़ीनगा गिरे, वेले काम दिन लगी मेरी पुस्तक तयार चेयडा। इनके चालू मंता। मूंद रोजु कातम, नेंड रेंडव रोजु नाड़िते मारंता। इवु नेशनल बुक ट्रस्ट, इतेके इंडिया तगा डगुर बुक ट्रस्ट इनवाल। इद उंदी बाला साहित्य पूरा तेलगटली बारी बारी। माना वरोर चुडुर कांडी, ओर तनोर बावन तोड़ो मीरे मासी केड़ाते पिस्सेर मंदनतोर। मानन तोड़ो मीरे मासी कर्सन लासी अगा ओन वैतुर कांडी बोरे सेल्लुर। मानल उंदी लाड़क्याल सोपेतल मंदंता। उंदी नेटी दिवस मानल अद सोपेतन लासी सरी सूड़सेर मंतोर। मानना सोपेतल अप्पु इनवाल एनी। अब्बा अप्पु बच्चोर डगुर मंदंता ये। तान बच्चोंग डगुक डगुक केव मंदंतंग ए। उंडे बच्चोर लाम लाम सोंड मंदंता ये। माना अप्पु मीरे मासी करसन लासी लौडित करुम सोत्तेर। अप्पु तनवा सोंडनगा एर निच्ची पिचकारी बीरसेर तनवा सोपेतल आता मानन चोकोटना एर मिहता। ऊर इवीर एर तुमता पजे मानल तेच्ची निलतोर। अप्पु केवकुन पीसी सोंड पोरो तेरगसी अप्पुन उंडे ईसी पोरो उत्तोर। अप्पुना डेंडकित पोरो उत्तोर। ऊर सोपेतलिन इनके केड़ा समदी तिरिसेर मंतेर। मानल अप्पुन पोरो उच्ची संजेर खुशी आसेर मंतोर। ऊर बच्चंगे जीवरासकुन सूड़तेर। ऊर कुर्सुन सूड़तेर। उंडे बच्चंगे मोल्लकुन गिर सूड़तेर। अव समदी अप्पुन सूड़सी वेरे मातंग, मक्ताप दिस्ता। ऊर उंदी कोब्रे मर्रा एवतेर। आहा, बच्चोंग डगु कोब्रे बोंडम के! बत्ती मानल अवेकुन एवा परसे सेल्लोर। अप्पु माना तनवा सोंडनगा तहची मानन तोड़सो कोब्रे बोंडमकुन कोयंतो। इनके ऊर उंदी केरे मरतगा वातेर। ऊर वरोन वरोन मदत कीतेर। उंदी केरे गुज्जितुन कोयतेर। इवीर कोब्रे एर उंजेर, केरे पंडिंग तिंजेर, मोहनचार कीसेर मंतेर। अचानक उंदी भयंकर गर्जता केंजा वाता, अद डुवता गर्जना। जीवरासकुन समदी डुवल इत्तेके वेर्रे, अप्पु तनवा डेंकित पोरो उत्ता मानन तोड़ो मीरे मासी विच्ची सोत्ता। बत्ती मानल वेरी मर्सेल्ले, ओर अप्पुन पोरो निल्सी कोब्रेता बोंडमुन डुवडुन पोरो जुरुसी वाड़तो। अप्पुन मुन्ने लवड़ी दिस्ता। अच्चोरे टकने आगता। तानेंदल मानल जोक समडे मायवा सोंजी गसुक्सी कोलेटा वाड़तो। आहा, मानल लवड़ित रोपो अरतो। ओर अप्पुन गिर एतुन रोपो उमतो। ऊर वरोन वरोन एतुन रोस्ती बच्चोरे गम्मत कीसेर। आहा, रोन सोनवल एला आता, ओ मंजे, मंदनतोन नाड़ी बेटे माकट, अप्पु तनवा सोंड हाली कीसेर वेहता। इद कथा समाप्त।